En Tooch, vor Nacht, woor Jesus bei sein Disziple. Do hot er iwwer die gesoot: Mea reese mit em Schiff uff die anner Seit von de See. Un die Disziple sinn mit em gereest. Un woore ooch noch annre Schiffe debei. Iwwer die Rees is Jesus ingeschlof, un dodriwwer hot en starke Wind oongefang ze blose. De Storrem woor so stark, dass die Welle iwwer das Schiff geschmiss sinn un das Schiff is voll Wasser gebb. Do honn die Disziple Bang kriet un honn gemeent, die keemte all um. Do honn se de Jesus wach gemacht un honn gesoot: Meister, Meister, stei uff, mea komme all um. Do is Jesus uffgestieh un hot en Ordnung gebb fer das Wasser un de Wind: Beruhicht eich, halt still! Un so is es ooch passiert. Do hot de Jesus fer sein Disziple gefroot: Fer was hot dea so en Bang? Wo is eier Gloowe rum? Un die Disziple woore mechtich verwunnert dodemit un honn eene fer de annre gefroot, was das fer en Mann weer, wo so en Kraft hett, wo bis iwwer de Wind un das Wasser schicke teet.